Azul fell-awen, i tikkelt nniḍen nuɣal-d ɣer-wen s lferḥ d ameqqran ad d-nemlil yid-wen ass-agi deg utaftar n Ǧura Radio. Ameslay-nneɣ i d-yettilin dima ɣef wid yettwassnen neɣ wid imucaɛen di tmurt-nneɣ. Ass-agi ad d-nawi awal ɣef yiwen umussnaw i iḍefren abrid i d-ǧǧan imezwura. Wagi d amussnaw d amyaru Mulud Mɛemmri. Mulud Mɛemmri d amussnaw, yura s tmaziɣt, yura ɣef tmaziɣt. Ilul-d ass n 28 di diṣember 1917 di Tewrirt Mimun di lɛerc n At Yanni, dinna yesɛedda temẓi-ines. Mulud ifruri-d deg yiwet n twacult d tamerkantit, tettwassen aṭas di lɛerc, tagi d tawacult n At Mɛemmer. Yelmed deg uɣerbaz afransis, yekker-d yewweḍ d ilemẓi, yunag ad yessin tamurt, yelmed yelḥa di tmussni, ur yeǧǧi lweqt ad t-ifut. Yebɣa ad yerr tamaziɣt d tutlayt tunṣibt s lqedr-is, s wazal-is gar leǧnas, gar tutlayin nniḍent. Seg useggas 1945 armi d 1952, Dda Lmulud tuɣ-it d amussnaw ifazen. Netta tefka-s tegnit, yeɣra di Paris, Sciences de lettres classiques. Am akken iɛac daɣen ɣer ɛemmi-s Lwennas di tmurt n Merruk. Yewwi-d amecwar ɣezzifen, yerra-d ṛṛuḥ i tutlayt, d win yettnadin ɣef tutlayt-ines, ɣef yidles d tmedyazt d tsekla n tmaziɣt. Dda Lmulud yefna tudert-is ɣef tmaziɣt, d netta i d-yewwin aṭas n wawalen am leḥsabat s tmaziɣt i d-yewwi ɣer Itergiyen. Yura azal n 30 n yedlisen d yiḍrisen, aṭas n leqdicat i yeqdec, tira-ines d tin icudden ɣer tudert d waṭas n temsal. Yeḍfer abrid imezwura am umyaru Bulifa, fell-as yeɛfu yerḥem. Ungal-is amenzu d Tawrirt yettwettun, La Colline oubliée, i yura deg useggas n 1952. 1969 yura isefra n Leqbayel iqburen n Si Muḥend Umḥend akked tjerrumt n tmaziɣt deg useggas n 1976, anda yexdem tajerrumt n tmaziɣt s tira tamɛemrit. Deg udlis-ines aneggaru deg useggas n 82, La Traversée, anda i d-yuɣal ɣef umezruy n tmurt seddaw umesbaṭli arumi. Mulud Mɛemmri yeḍfer abrid n tegrawla, yennuɣ s yimru d tmussni-ines. Deg umezruy yeǧǧa-d isem-is, anda yella isɣer tamaziɣt di tallit-nni ḥercawen. Adlis-ines Poèmes kabyles anciens, i yellan d ssebba n tlalit iwumi neqqar Tafsut Imaziɣen. Mulud Mɛemmri yerza ɣer tesdawit n Tizi Wezzu i wakken ad imeslay ɣef udlis-ines, anda i d-yella uqerreɛ usarag i yellan yetturaǧu ad ixdem di Tizi Wezzu, syenna i d-nedhent tedyanin-ines. Si tira-ines s tussna d ubrid n ṛṛay d ṣṣwab, ass-agi tban-d tafat ɣef tmaziɣt, swayes yakk i d-yeǧǧa Dda Lmulud. Ihi, i wid i tt-yeɣran ass-agi, ad trefdem aqerru, imi ddan-d deg ubrid-is, wwin aɛwin i d-yeǧǧa, wwin lewṣaya i d-yeǧǧa d aɛwin, wid i tt-yettun ad tt-id-mmektin, ma d wid ur tt-yessinen ara ad tt-id-skeflen. Mulud Mɛemmri yewweḍ leɛfu Ṛebbi ass n 26 di février 1989, di leɛmer-is 72 iseggasen, deg ubrid temmuger-it lmut. Lǧehd n teslemt d uzzal teɣli, ad irḥem Ṛebbi Dda Lmulud i d-yeǧǧan tamaziɣt tuli di tmurt-nneɣ, i yellan d tafat werǧin texsi, d aggur ad yeqqim yeḍwa i lebda. Ihi newweḍ-d ɣer taggara, ur tettut ara, ḍefret-aɣ-id dima deg utaftar n Ǧura Radio, zuzret tavidyut-agi, ǧǧet-d ṛṛay-nwen, qqimet i lehna.